Köbö kuin dere, ja mräkätre merire aune brare. Metare bati ti kuin kärere Ngöbö Kri käkwinta, niara diebiti, niara tebiti ti tä ne. Ti kä ngäbere ti Maribo, aune suliare Dorcas Castrillón Sánchez, ti tä ja tötike tärä jue krite Udelas Changuinola. Mun merire aune brare, tä ti mürüsaire kökräte tä nete, ti raba ja di kärere munye, ti raba mun nübaire, köbö nibira känime ne, nun merire ja tötikaka tärä jue krite ye, nun rikai ja gain kä kädekata Sio Dokwäbti ye, nun rikai kukwe bänuäre, aune dän bänuäre, aune kra bänuäre, jondron bänuäre jökrä ni ngäbe ye, ti rikai ye bämike, aune monsotre jökrä arato rikai ye bämike, aune ti raba mun kärere, aune ti raba mun nübaire kä yete, ye mürsara kräke.